Вашкалазэ, озьы бере, туннэзэ но утись. Озьы вераны луэ туннэ студиямы вуэм куномы сярысь. Со школаын кивалтӥз, бӧрысь поселенилэн тӧроез луыса ужаз. Табере гуртлэн старостаез но туж чебер, узыр пуштросо музеез одӥгез кылдытӥсез, вашкала сям-йылолъёсты улӟытӥсь луэ. Туннэ куномы Баграш-Бигра гуртысь Анатолий Яковлевич Матвеев. Ӟечбуресь, Анатолий Яковлевич. Умоесь. Тӥ сярысь верало, тӥ вашкалазэ утись шуыса. Тӥ соглаш-а соин? Шонер верамын дыр, но дело в том, что со мынам гинэ заслуга ӧвӧл, тоже вераны кулэ. Куинетӥяз кутскыса, наконец-то, милям кылдӥз гуртын музей. Первойсэ кутскиз вал историкмы Баграшова Зоя Ивановна, собере мон кутски вал. Но инты умоймы ӧвӧлэн, тус-тас луиз, ваньмыз быриз. А собере кутскиз сыӵе уж борды вообще не связанный с историей адями, пенсие потса, Соколов Николай Павловичмы 300-лэсь трос экспонатъёс бичаз и усьтӥз аслаз гуртаз музей. Но собере соос доры ветлыны кутскизы сомында калык, аслыз но хозяйкаез но акыльтӥз кадь, шуэ, вот шедьтоно вал помещение. И соин ми вазиським вал руководительёслы различной звеноысь. Асьме ик землякмы, Москвин Василий Ермолаевич, кудӥз председателем Совета депутатов райсовета ужа, одӥг ӝытазе мыным звонитьтэ, ӝытпал звонитьтэ и шуэ: «Вань, пе, Яковлевич, помещение. Но условиосыз жёсткой. Со помещение бесплатно сётӥськоз, но вӧзаз одӥг копейка но уксё уз сётӥськы бюджетысь. Быгатоды-а?» Со ӝыт ик мон 12, наед, адямиосыз, кудъёсыз авторитетной гуртамы, ортчи, ваньмыз шуизы: кулэ. И кутскиз пӧзьыны уж. Вераськон мынэ кыӵе юрт сярысь? Вераськон мынэ Пугачёвской бывшее лесничество, кудӥз пуктэмын вал 1999 арын ай, но со трос ик ужаса ӧз вутты, а солы лэсьтэмын вал мыдырон чебер корка, двухэтажной, ваньмыз синмаськыса учко вал. И собере со 10 ар ӵоже бесхозной кыллиз. И, наед, туртто вал районысь администрациез, Алнашъёс но, Можгаос но, мукетъёсыз но курыса вузаны со зданиез. Одним словом, 17 арын ми сое пуктӥм, и 3 декабре виль кортэн липим. А 4 декабре мар ке мында лымы усиз ни. Милемыз Инмар но возьмаз. Январе 2020-тӥ арын ми со зданиез уже пыртыны быгатӥм. Сельская библиотека но пыриз, сельская администрация, само собой, музей отчы пыриз. Но музей, вераны кулэ, ужаны кутскиз ещё куке тылмы но ӧй вал ай. Сюсьтылэн ортчытӥм «Ночь музеев» мероприятие, калык трос лыктӥз вал. Анатолий Яковлевич, тӥляд сомында экспонатъёсты музеяды тужгес но тунсыкоез, кызьы малпаськоды, кыӵе? Тужгес но тунсыкоез ми асьмеос но ӧм тодэ со милям сыӵе, наед, вал шуса. Пересьёс но мамаез вералэ, но ватсагес возизы. Со сабля, кудӥз кылемын вашкала дырысь. Со сабля, оказывается, кузьмамын вылэм милям улӥсьмылы Пугачёвен. Пугачёв 1 июле 1774 арын ортчытэмын аслэсьтыз вордскем нуналзэ, аслэсьтыз армиезлы сётыны отдых шуса. И со, наед, праздникез ортчытон понна кулэ вал войскоосты сюдыны, и одӥгез милям улӥсьмы кузьмам солы аслэсьтыз бадӟым ошсэ. И со понна солы со сабля кузьмам. Кытысь тодӥды со историез? Вот в том-то, наед, со гожтэмын ӧвӧл, со только верам пыр. 47 ар со сабля ватса кыллемын, а собере одӥгез улӥсьмы ик со саблез кыре-буре поттэ, и не просто кыре-буре поттэ, а соин кутске воеватьтыны, жугиськыны, ожмаськыны. Со Камит Усманов, кудӥз пегано луиз, собере властьёслы пумит, наед, отряд кылдытӥз, матысь юрттӥсьёс солэн луэ Огырчиысь, село со вал со, али город, Огырчиысь, Агрыз шуком. Кык братъёс, Курнабаевъёс, Вахит и Мухит, Вятской губерния но, Казанской губерния но пештырскемын кутыны туртто. Но соос грабитьтэмзэс гурт калыклы, крестьянъёслы сётъяло бере, соослэн поддержказы вал. Решить тӥллям Пермской губерние пе мыном вае. Ак ортчо асьме гурт вамен. И Камит эшъёсызлы шуэ: тӥ монэ возьмалэ, мон ӝытазе пока ветло гуртам. Шур кузя мынэ аслаз корка дораз, пеймыт луэмын ни. Факелъёс шорын аске чиляло штыкъёс, пычалъёс. Наэд, татын солдатъёс, ох, неладно. Камит потыны малпа, но гурт пуме вуэ но, отын но факелъёсын солдатъёс ни. Гурт котыртэмын. Камит валаз: ох, та сюриськиз. Но со шедьтэ, шедьтэ со потыны возможность. Гуртысь потыны со ӧз быгаты ни соку. Но шедьтӥз, кытчы, кызьы пегӟоно. Офицеръёс куноясько вал одӥгаз семьяын, кудъёсыныз соослэн умой вал отношениоссы. А со вал как раз семья, кин гуртэз кылдытӥз, Баграшъёслэн, милям, наэд, милям как раз со родмы. И вот Камит самой пеклое, шуом, отчы ик мар ай каиське. И куке кузез Баграш потэ, наэд, котырзэ эскерыны бер ӝыт ни. Наэд, котырзэ эскерыны, хозяйствозэ, валъёссэ, и так далее. Камит сое каллен гинэ кеське: тон пе монэ ват, пожалуйста, тынад юртад уз утчаське. Озьы ик луиз, озьы ик луиз. Ӵуказе ӵукна быдэс гуртэз сӥсьязы, утчаськизы, Камитэз ӧз шедьтэ. И вот куке кошке со, кошкон азяз аслэсьтыз саблязэ но, кык пистолетъёссэ но. Дядямы мынам, Денис Михайловичмы Баграшов, одӥгзэ пистолетэз соос быдтӥзы. Кыктэтӥез милемлы сюри донгиськиз, но капсульный механизмез тӥяськем вал ни, ми сое потӝик кадь карыса. 32 дробен зарядить тӥм, порохен туйнам, урмем пынэз ыбом ай шуса, школае ветлыны уг лу, нападать каре вал. И пыны порох зынэз шедьтыса пегӟе. А собере кызьы мар ыбоно, кышкыт, тылзӥськом, отчы пуктом но понӥм, марам, асьмеос корка азе бызьыса тубим, ӟубыз ӧз вискытэ, вить йыръёс как бабах сётӥз, мукет пала стволмы направить тэмын. Ударной волнэн дробез отчы пыризы, ударной волнэн пистолетэз отбросило. И витез дроб мынам йырйылам куре пыриз на. Кӧня арес вал тӥледлы? Ма, 14 арес вал дыр. Даже 14, может, ӧй вал на, озьы луоз, 14 ӧй вал на, комсомолэн пырен вал. Таре милям музеямы саблямы гинэ, пистолетъёс уже быризы. Но со тӥни Камитлэн, Пугачёвлэн кузьмамез и Камитлэн. Уд кышкаське-а, саблядэс лушкалозы шуса музейысьтыды? Ог, ог. Ог кышкаське. Мукетъёсыз но вань милям экспонатъёс. Первой дышетӥсьмы сярысь но. Солэсь тани азьло корка бервылысьтыз алигес шедьтӥзы тоже пистолетсэ. Дамский пистолет, револьвер времён Гражданской войны, революции. Со революция дыръя, 18 арын, бертоно луиз гуртэ, неспокойно бере луиз, и гуртын школаез эстыны пу ӧй вал бере, гуртын со гуртаз, аслаз корказ пиналъёс, то есть покчиосыз дышетӥз. Собере со будущий тӥни председатель мыно соос ик вал. Туж трос тодком, быгатком вераны часъёсын со дышетӥсьмы сярысь. Солэн письмоосыз но, долговой запискаосыз но, кызьы со 100 ар талэсь азьло, как раз голод вал Поволжьеын, наэд, асьме Удмуртиын но, 1921, 22 аръёсы. Со долговой запискаосыз солэн, кызьы со юрттӥз, наэд, бӧлякезлы но мукет гурт калыклы, наэд, ваньзэ ми тодком. Кыӵе тунсыко историосты тӥляд гуртады. Учке ай, тӥ школаын кивалтӥсь луыса ужады. Сэре тӥ поселенилэн кивалтӥсез но вал, али тӥ гуртлэн старостаез. Быдэс улондэс кивалтӥсь интыын. Ну, быдэс ик ӧвӧл дыр но. Конечно, калыкен ужаны секыт но дыр но, мыным, мон малпасько, асме шудоен. Калык но милям, знаете, котыр гуртъёсысь калыкъёс шуо, бигрос пе бадӟымъяськисез. Вань дыр бадӟымъяськонэз но. Ма, узыргес уло, уксёенгес уло, огурчи базар вӧзын ваньзы вузало ке вал. Соин но дыр, но ужаны но быгато. Колхозамы милям тани. Азьло советской вакытэ ик 15 орденоносецъёс, одӥгез соос пушкы Герой соцтруда, туж заслуженной адямиос. Но жаляса верано, пиосъёс кошкемын ни соос, нылкышноос кӧня ке вань на ай. И соос сярысь как раз ми вераськом. Музеямы пиналъёс шумпотса лыкто. Куд-огез вуо, даже памятниказы фотография пе кулэ вал, наэд, родительёслэсь, а гуртазы пичи ещё на ӧвӧл, басьтыса кошко асьсэос но. Мынам но синкыле матын луэ ни, пересьмисько ни. А пичи дыръяды кин луэмды потэ вал? Пичи дыръям мынам луэме потэ вал подводник. Подводник луэме потэ вал. Но трос-трос материал но бичасько вал, мар шедьтӥсько вал. А собере веразы: тонэ пе ни подводник, ни лётчик, но кытчы но басьтыны уг луы, тынад пе обратный прикус, ангес татчы потэмын луэ. Не зря школаын но сыӵе кличкаен вал одӥг вакыт: Шальтрам ангес. Подводник луыны ӧз пӧрмы, а кин дышетӥз историк луыны мыноно шуыса? Мынам историк дышетӥсе, со Владик, со директор школы вал, средней школаын, папелэн со эшез но вал. Со предложить кариз историке мыныны. Мынам интересэ вал бере. Мынӥ и не жалею. Не жалею. Самое главное, мон асме шедьтӥ улонын. Асме шедьтӥ. Тӥляд пытьыдыя мынӥз нылды. Да, озьы луиз. Мынӥзы соос Эстоние. Мынӥзы Эстоние, 20 кузя вал. Вераны ке, эске трос отын, но созэ мон, созэ гинэ верало. Да, со али ужа Тартуской краеведческой национальной музейын. Отын единственной в мире али действующей постоянной экспозиция финно-угорской. Финно-угорской. Азьло со вал Финляндиын, али только Эстониын тӥни со. И отын руководителез но интересно. Асьме Малопургинской районысь ик Михайлова Света, солэн руководителез, со финно-угорской отделэн руководителез. Али солэн Эстониысьлы бызем бере Карм Света, то есть суровая Света. И вераны кулэ созэ, Эстониын субботаосы школьникъёс уг дышетско. Но со не означает, что соос кытӥ сюрем поръяло, мар каро, мылкыдзы вань ини лэсьто. Соос культурно должны возвышаться субботаосы. Соос ветло на выставкаосы, театръёсы, музейёсы. И вот Наташа, мынам нылы, тоже не просто экскурсовод, а со преподаватель-экскурсовод. Со нуэ занятиос пиналъёсын, вера историез. И не только Эстонилэсь, само собой, а финно-угорской историен но тодматэ. Анатолий Яковлевич, ужды дунъямын, тани адӟисько данъетъёсты гадяды. Мар понна, мар со? Ну, наградъёс сярысь верано ке, мар, кыӵе ке мар бордын гинэ ужай, ваньмыз заслуженный работник народного образования, почётный работник муниципальной службы. А тросэз та мынам старостаын ужаме понна и стройкаын. Милям калык со стройкаын ужаз по-коммунистически бесплатно, дунтэк, соин ик народной стройка веме, шуком, вемен пуктэмын та музеймы. Каждый ар ужамы бере лэсьтӥськом вал итогъёс и наградаос вручать кариськом отличившимся. Элькун данъетэн данъямын ук тӥ? Элькун тӧролэсь данъет тӥ басьтӥды? Басьтӥм, басьтӥм. Басьтӥм. Правда, мон со данъетэз шуи тӥ милемлы кулэ ӧвӧл. Милемлы кулэ стройматериал, стройкамы быремын ӧй вал ай. Мон сое сётӥ интыяз, шуэ, уксёзэ спецсчётэ потэ, и собере соин милемлы басьтӥзы плитка, и первой этаже, фойе, на входной группе ми плитка понӥм. Сямды кужмо тӥляд. Ваньзы озьы вераны ӧй быгатысалзы. Ма тыршиськом, мар ке но, кызьы ке но потыны кулэ ук. Глава района шуиз: «Я, Яковлевич, ми тонэ валам, шедьтом ми тӥян тазэ, а быдэстом». Гуртады музей усьтэм сяна, тӥ улӟытӥськоды вашкала сям-йылолъёсты но, вот со ЧК вӧсьты ик тӥляд. Та ужъя ми, само собой, вообще музейя но, и та воршудной движенияя но, огнам ми ум ужаське, команда милям вань. ЧК вӧсез ми озьы карим, вераським вал. Туж тросэзлэн атайёссы Великой Отечественной войнае быремын. Соин ик семьяоссылэн, чыжы-выжыоссылэн сюлэм бӧрдэ. И куке вераським соосын, соос шуо: «Милям, пе, йыр-пыд но сётэмын удмурт обычайя ӧвӧл». И соин вераськыса малпамы сентябре, наэд, 75-тӥ ар, куке Победа вал, соку ортчытыны как раз ЧК вӧсь. И сётыны йыр-пыд бырем солдатъёслы. Ми сое юртъер пушкын ӧм каре, Битнюкын вашкала вӧсяськон интыямы, отын ик вӧсь ортчытӥм, йыр-пыд сётӥм. Со вӧсяськон йылол гуртады ик вордӥськемын, со озьы ик нимаське вал. Озьы, наэд, ЧК вӧсь, йыр-пыд сётон, наэд, со кулэмъёслы, воинъёслы со одӥг пол сётӥське, ЧК вӧсь. А йыр-пыд сётон, наэд, милям возиське озьы ик тани берло дыръёсы, али тани, в частности, куинь сыӵе йыр-пыд сётонъёс вал. Тӥни та темаен ку тунсыкъяськыны тӥ кутскиды? Малы тӥледлы краеведение, шаертодон тунсыко луыны кутскиз? Ма, краеведениен тунсыкъяськон? Мынам историке дышетскеме ик соя мар кариськиз вал. Мон тӥни курсовой ужъёсме но, наэд, гожъяллям вал краеведение. Наэд, Пугачёвлэн восстаниез Удмуртия территория вылын. Собере граждан вож, наэд, тоже Удмуртилэн территория вылаз. Собере, само собой, наэд, интересоваськи, наэд, весь люкай материалъёс. Кӧня бӧлякъёс гуртады? Милям 30 но котырын бӧлякъёс, наэд, кылемын, 17-езлэн кылемын вашкала пусъёссы. Но утчаськон ужъёс мыно ай, малпаськом, эшшо, может, шедьтом ай со пусъёсыз. Но со ведь со туж вашкалаысен, вот тани шуиськоды бере. Озьы, наэд, со куке грамота ӧй вал ай, наэд, адямиос, наэд, грамотаез уг тодо вал, и соин ик асьсэ инструмент вылэ но, наэд, хозяйство бордаз но, кенос бордын но, капка бордын но, инструмент бордын но, кирос бордын но, тани милям вашкалазэ, наэд, ми шедьтӥм шай вылысь кирос бордысь, наэд, со знакез, пусэз. Наэд, Ситроенлэн кадь, Баграшъёслэн. Ну, со соин но, куке Баграшъёс 400 ар талэсь примерно, наэд, азьло Бигра гуртэз кылдытӥзы, соос шалашын улӥзы вал, землянкаын. И вот соин шалаш кадь мар кариськемын. И куке 18 корка со луиз, наэд, попробуйте, сӥзьыл дыр, наэд, тулыс кисьтонъёсы 18 коркаез ветлыны. А мукет нуналаз потыны кулэ вуыны. И соин ик соос кыклы люкиськизы, соин ик кык шалаш кадь мар кариськемын. Зарубка сыӵе лэсьтӥське знакмы. А малы Баграш-Бигра? Баграшовъёс валасько мон, а Бигра? Ну, Баграшов, значит, Баграшъёс, наэд, род кудӥз татчы вуэ, значит, Огырчи шур вылэ. Бигра родысь вылэм со. Но легенда чебергес звучит, наэд, кылӥське, наэд, как будто солэн кышноез Бигра вылэм. Соин шуса тросэз верасько, соин ик и, наэд, художникъёс но тани бусы капкамы милям гуртэ пырон азьын, наэд, Баграш, наэд, и кышноез Бигра капка дорын ог-огзылы ваче пуктэмын. Мынам таӵе тани юанэ кылиз на. Тӥ выжыостэс сыӵе данъяськоды, утиськоды бере, юрттэтсэс шӧдӥськоды-а? Соос юртто кадь-а тӥледлы? Соос-а? Кызьы ӧз юрттэ. Мон кажной уй пӧсь адӟисько вӧтъёс, и весь соосын. Мар малпасько, сое вӧтасько. И соос мыным совет сёто. Анатолий Яковлевич, вот вань малпанъёсты, азьпала ужъёсты мед быдэсмозы. Туж бадӟым тау тӥледлы сыӵе кыдёкысь ми доры вуэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тау асьтэлы, ӧтемдылы. Таӵе адямиосын вераськон быронтэм, одӥг-кык-куинь юанъёс бере эшшо но трос мукетъёсыз кылдо. Уго котькудӥзлы рос-прос оскымон валэктон басьтыны быгатӥськод. Мар тунсыкозэ вералоз, маин паймытоз, малы дышетоз мукетыз кунамы, тодом арня ортчыса. Ӟеч луэ.